Aasaanerani aallakaatitsinngiffeqareerluta ukioq manna Illermit aallakaatitsisarnigut ingerlaqqilerput. Unnuk manna Illeq kristumiussutsimut tunngangaatsiartussaq aammali nipilersornermut tunngassutilinnik tusagaqartarumaarpugut kiisalu avannaanut attaveqarumaarluta. Aallakaatitsivimmi pulaartoqallattaartussaavugut, pulaartukkalu siulliit Makkors I. Olsen palasinngorlaaq kiisalu nipilersortartoq Leif Sundvig Immanuelsen pulaartoraakka, tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Makkors I. Olsen, sapaatiummat naalagiartitseqqaarputit palasitut. Qanoq ippa? Tassa ima pissangasimavunga, pissutigalugu ukiut 15 matuma siorna oqaluffiup ileqquinik tunngasunik pastoral seminareqqammerpunga. Tassa ukiorpassuit qaangiutereersut. Taamaattumik taamatut pernaammik nalinginnaasumik sapaammi naalagiartitseqqaarnera pissangallugu ingerlannikuuara. Aamma kuisitsisussaallungalu ilaa. Naalagiarneq nalinginnaasumik naammassippat taama kuisitsisussaallunga marlunnik. Pissangalaarnikuuvunga. So. Tupinnanngilaq. Leif, illit nipilersortartutut nuuteeqqat saqqummersereerneqarnikut iTunesikkut saqqummillattaalerput. Qanoq igiviuk tamanna? Uanga nuannaarutigisorujussuakka taakkua. Ukiorpaalussuarni saqqumminikuunngitsut, ilaatigut CD-tut ila naqiteqqinneqarnikuunngitsut uluminngaanniit. Taavalu aamma maanna ukiorpaalunngortuni aamma Atlantic Musicimi distributionsaftaleqarnikkut kingorna ilaatigut aamma naqiteqqinneqarnikuunngitsut iTunesimi iliorarneqarnerisigut imaattoq. Tornaarneqarsinnaanngoqqimmata, 99 koruuniinnarluni album ilivitsoq ila pisiarineqarsinnaanngorami. Taannartaa nuannaarutigiga. Uanga nammineq alianaaqattaarpunga. Piginngisakka, CD-utiginngisakka, nuttarnerup aqqani tammarnikut ila aamma massakkut mobiilini imaaliallaannarlugu pigileqqissinnaagakkit. Tassa itinerusumik oqaloqatigeqqissavassi marluullusi, sammisamut siullermut saalaassaagut. Tassa sammisaq siulleq oqaluuserisassarput tassaavoq ajoqersuiartorluni tikissimasoq oqallisaasimaqisorlu Hans Egede. Makkors I. Olsen, ilinnut Hans Egedep tikinnerani ukiut 300-nngorput massakkut. Ilinnut arlaatigut qanoq malunnarpa tamanna? Uanga Hans Egedep nammineq imminut suliai soqutigivakka ataqqillugillu. Pissutigalugu taamani tikikkami takorloorsimanngikkaluaramiuk uagutsitut ittut, quniitsut, tipittut, naammattuussallugit ila. Allarussuit takorloorlugit tikikkaluarpoq. Kisianni allatut ajornartumik taanna naleqqussartariaqalersimavoq uagut siulitsinnut ajoqersuinialerlunilu. Taava allaaserinnittarneri tamakku ullorsiutai, ilisimatuutullu suliai soqutigalugu atuarnikuuakka. Massakkullu uani oqallisaaqqilerneranut nuannarivara. Pissutigalugu eqqaassutissaappat, imannak eqqaassutissaanngippat, ukiut taakku 300 ingerlaneranni pisorpassuaqarnikuummat. Taanna uanga soqutigalugu qangali peqataaffigalugulu malinnaaffigisimavara. Ja, Leif, ilinnummi qanoq arlaatigut Hans Egede qanoq ilinnut isumaqartigiva? Tassa immaqa oqartariaqarpugut piumanngikkaluarumaluunniit aamma uagut inuiaat oqaluttuarisaanitsinni ilaa aamma, aamma uanga kalluarneqarpunga tassuunakkut. Aamma minnerunngitsumik kommunimut qinigaaffiup kingulliup uuma siuliani aamma maani Nuummi ilagiit sinniisaani aamma ilaasortaanikkut, taavalu 2021-nngeraluttuarnerani ila eqqartuisarnitsinni tassuunakkut aamma imaattoq attupillanneqarnikuuvunga. Taamaallunga nalunngilara taanna ajoqersuiartortut ila tikinneraninngaanniit ukiut 300-nngortut ukioq manna. Taavalu aamma iluatsitseqalunga siulikertut imaattoq tikeqqaarfianut aamma upernaap ingerlanerani aamma umiatsiarsuarmut alakkaammata nuliannut qaaqqusaallunga aamma ilaanikuugama qanimut takullunga aamma taanna. Taamaallunga takorloorsinnaanngorlugu tikeqqaarami nunneqqaarami qeqertat taakku najugai qanimut takullugit taavalu kingornatigut aamma Nuummut nuunnerat ila aamma takorloorsinnaallugu. Taamaallu ima naatsuaqqamik oqaatigisinnaavara uani sunniuteqarnera. Makkors, ilinniarnissinni tassa teologiimi arlaatigut Hans Egede pillugu qanoq sammisaqartiginikuuisi? Soorlu oqartunga suliai misissornikuuagut, uanga nammineq aamma misissornikuuakka. Soqutiginartuuvoq uaniikkami. Atuakkiamini Grønlands Perlustrationer, tassa imaappoq 1741 Danmarkimut angerlareerluni ilisimatuutut nunarput pillugu ilisaritsinera. Ugguuna soqutiginaateqarami soorlu ukiuni makkunani ila Ekstra Bladetkut Danmarkimi aviisit kalaallinik isornartorsiulillaraangata qanoq imerajutsigisut allatulluunniit qanoq pissuseqartugut. Hans Egedep allaaserisaani taamani 1741-mi. Ekstra Bladip allallu Danmarkimi aviisiusartut allaaserisartagaanninngaanniit allaanerunngilaq. Nutaarsiassaanngilaq tassani. Kisianni kalaallit ukiuni kingullerni narrutsaatigisarpaat taamatut allaaserisaqarnertik. Kisianni uanga oqassaanga ukiut 300 taamaappoq. Taamatut isigineqarpugut qangali. Taamaattumik taanna nutaarsiassaanngilaq taamatut allaaserineqartarnerput. Kisianni nuannequtaa uaniikkami Hans Egedemi. Atuakkanik taamatut isornartorsiullattaarlutik periaramisoqanut tipitsiginersugut ilaallu ilanngullugit. Ilaa. Taava naggataani ataqqinninnera. Ataqqinninni atuakkap naggaseriartornerani qanoq ataqqinninnini taakkununnga inunnut uagut siulitsinnut malugutikkamiuk allaaserisamini. Taanna uanga nuannarinikuuara assorujussuaq. So. Yes, kingumut utersaangaatsiartussanngorpugut massakkut. Tassa Hans Egede Kalaallit Nunaannut tikimmalli ukiut 300 qaangiussimalerput tamanna pillugu saqqummersitsisoqarpoq. Assilissatoqqat malillugit Hans Egede qangaaniilli malunnartinneqartarsimavoq. Nuuttoqqap talittarfiani 1921-mi kunngi Kristiaat qulingat nunatsinnut persuarsiutigineqaqisumik siullerpaamik juulip aallartilaarnerani tikilluaqquneqarpoq. Hans Egedemmi nunatsinnut tikeqqaarneraniit ukiut 200-nngortorsiorneqarnera tamaani nalliussinneqarmat kunngi Kristiaat oqaluttuaannangajattut ataqqinartutut isigineqartoq nunatsinniingaarpoq. Kunngikkormiut 1921 nunatsinni tikeraaramik maligassiuilluartunut diplominik tunisipput, ilai saqqarmiortaarput, taamaalillutik kiisami inuttarsillutik takugamik assorujussuaq ataqqinnissimapput. Hans Egede qallunaatsianik ujaasiartorluni nunatsinnut tikikkaluarpoq. Qallunaatsianilli siumuaqannginnami ilagiit lutherikkuusut upperisaat eqquppaa. Hans Egedep tikinnerat kingorna oqaluffiit pinngorput. Tassani inuit kuisinneqartarput. Inuttut atii kitaamiut imaluunniit kristumiussutsip Biibilimeersunik atinik taarserneqarput. Hans Egedelu nunatsinnut tikinneraniit pitsaaqutaasinnaasunik kulturikkulli ileqqutoqqanik allannguiffiusunik kinguneqarsimavoq. Atortut nutaat pisattat piareerikkat inuit atortalerpaat allatullu ikummateqalerlutik, kiassaateqalerlutik. Nerisat allanut ilaartorneqarput kalaaliminiinnarnik neriunnaarlutik. Kaffi, sukkut, teet, tupat tamakku tamarmik eqqunneqarput aamma. Ajoqersuinerup niuernerullu ataatsikkut ingerlanneqarnerisa kingunerivaa sinerissami niuertoqarfiit pilersiortorneqarneri. Aammali inooriaaseq allanngorluinnarpoq. Angakkut upperineqarnerat nungusarneqarpoq. Inuit piniakkatik malillugit ukiut naallugu inuunerat allanngorpoq. Niuertoqarfinnut. Tassani inissipput soorlu kakiuisarneq atorunnaarneqarpoq taavalu aamma kitaani qilaatersorneq tammangajassimavoq. Hans Egedep nulia tassa marlunnik qitornaqarfigisaa 1735 toquvoq. Tamatumalu kingunerisaanik ilaatigut aliasunnerup kinguneranik Hans Egedep nunarput 1736 qimappaa. Hans Egedep eqqaassutissaa ilaatigut oqallisaangaatsiareersorlu ukiut 300-nngortorsiorneq pisortatigoortumik malunnartinneqanngilaq. Oqaluttuarisaanermulli pingaarutilik maani annerusumik paasisaqarfigineqarsinnaavoq. Ukiu naallugu saqqummersitaq maani nivingassooq taavalu aamma saqqummersitaareersuni ilanngussinikuuvugut takuneqarsinnaasunik. Ja, oqaluttuarisaanitsinni Hans Egede sunniuteqarluarsimasoq takuarput. Ukiut ingerlanerini Hans Egedemut tunngatillugu oqallittariaaseq immaqa allanngoriartorsimavoq. Ilissi tamanna qanoq maluginiarpisiuk? Soorlu uanga assersuutigiinnarlugu eqqaamavara taamanikkut aamma ukiut 250-inngormatigut 71-imi. Aamma aappaluttorsuarmik qalipaammik kuineqarpoq. Soorlu qanittumi siornaakkunni taama pineqarmat kalaallit uippallertorujussuupput, paappaap. Kisianni taamatut iliorneqartareernikuuvoq, ila. Aamma tupinnanngilaq una imatut paasillugu, inuiaat kikkulluunniit nunasiaasimasut makiterniartillutik arlaatigut qanoq kinaassutsimminnik tunngatillugu ujartuinerminni pisuutitassarsiortarput. Hjemmestyret namminersornerulernialeratta qallunaat pisuutippagut, kikkummik allat pisuussagaluarmata, ila. Kisianni taava massakkut uanga isumaqarpunga ukiut makkua 300 ingerlalereersimalersut piffissanngortoq. Taanna eqqaassutissakasik, ila, taama oqaannarani, eqqaassutissakasik taanna piunnaarlugu, hallo, ila. Aap, imaassinnaavoq pisariaqartoq, peernissaa, pisariaqartinneqarpat, ila. Kisianni imaappoq uanni kristumiussusermut toqqaannartumik attuumassuteqanngilaq Hans Egede. Tassaniippat, tassaniinngippalluunniit uannut pingaaruteqanngilaq. Taamanikkut Mosesi Testamentitoqqami Sinai qaqqaanut qaqimmat oqarfigineqarpoq. Assi, ila, assi, Guutip assi qanorpinerpoq. Eqqaassutissanik allanillu taamaattumik guuteqassanngilasi. Hallo, ila. Taava Hansi illersorukkit illersunngikkukkuluunniit pingaarnerunngilaq taanna. Ila. Leif, illimmi qanoq isumaqarpit? Taanna Hans Egedemut isiginninneq ukiut ingerlanerini allanngoriartorsimanera illit qanoq maluginiarpiuk? Ja, tassa uanga aamma imaattoq malinnaavunga uanga nammineq aamma isummersortarlunga. Soorlu ilisimaneqarpoq massakkut ukiorpaalussuanngortuni qilaasersornermut tunngasuni suliaqartuuvunga. Qilaasiortitsisarlunga oqalugiussigisarlugillu. Siulitta qanoq iliorsimanerit, uangalu ullumikkut moderniusumik inuuneqarnitsinni aamma taamatut inooqataaninni qilaat qanoq atortarsimanerlugu. Taavalu aamma paasisassarsiulaartarnikkut aamma Hans Egedep siulitsinnut pingaartumik tikeqqaakkami maani ila Nuup eqqaani angakkunut qanoq pissuseqartarsimaneri tusallattaallugillu. Ilaatigut uanga nammineq uppernarsaatissaqartippallaanngikkaluarluta kisianni takorloorsinnaagakku ila, ujakkani naninagillu allanullu inuiattut saaginnartariaqarnini aamma pissutigiunnarlugu imaassinnaasoq, ujakkani naninngeriaramigit ila allatut ajornartumik, uanga ima taasarpara taamatut pisoqarsimanera ila anersaakkut makitalluarluta ingerlaruttortugut. Taava taassuma tikinnermini aamma seeqqummertippaatigullusooq nikorfajunnaartilluta. Taavalu ila niuerneq maani aamma pilersinneqarmat, KGH-kkullu tikinnerisa kingornatigut ila, taamatut qaamasunik amilinnik qummut isiginninneq taakkulu uagutsinnut siulitsinnut taama isiginninnera ila taama isikkoqarsimalertillugu uangalu kinguaajullunga, kingulliarsuullunga tamakku tusartareernikuullugit, soorunami uannut aamma sunniuteqarpoq arlaatigut minnerusumik annerusumilluunniit. Uanga Makkorsap oqarneratungajak oqarsinnaavunga, upperneq paasinninnera malillugu qamaniimmat. Qamani ilutsinni. Ja. Ila, taamaattumik uterfigeqqissavarput taanna. Aa. Massakkut avannarpartilaassagatta tassa Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300-nngornerat illoqarfinni assigiinngitsuni malunnartinniarneqarpoq soorlu Qeqertarsuarmi takulaariartigu. Hans Egedep ajoqersuiartorluni tikinneraniit maanna ukiut 300 qaangiusimalerput. Tamannalu Qeqertarsuup Katersugaasivianiit aamma malunnartinneqarpoq. Tassa arfininngornermi, arfineq-aappaani aggustip sammisaqartitsivugut ajoqersuiartortut tikinnerisa nalaanni meeqqat pinnguaataat Hans Egedep allaatigisimasai malillugit aaqqissuussivugut. Qeqertarsuarmi innuttaasut ullormi tassani misilissinnaasaat kalaallit pinnguaatitoqaat arlaqarput soorlu. Ajagaartoqarsinnaanikuuvoq, arsaarartoqarsinnaanikuuvoq, kalattuarsartoqarsinnaanikuuvoq. Aamma pisissaarneq aamma misilinneqarsinnaalluni. Taavalu aamma kiinakkut tanitsittoqarsinnaalluni imaat. Kakiorsimasuusaarluni. Imarpissuaq ikaarlugu tikippoq. Sivisoorsuarmik eqqarsaatigereersimallugu nuna ornikkusutani. Kommune Qeqertalimmi illoqarfiit pingasuusut Hans Egede pillugu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarsimapput tamannalu piviusunngortippaat. Taamaammat tassa tulleriiaappugut Aasianni Qeqertarsuarmi aamma Qasigiannguani sapaatip akunneri tulleriiaat pingasut malittuinnarmik taakkua ingerlanneqarlutik. Ajoqersuiartortup tikinneraniit ukiut 300 qaangiunnerannik malunnartitsineq innuttaasut amerligisassaanngitsut peqataaffigaat. Tamatuma nalaani corona aamma peqqutaaqataasoq ilagigamikku ajoraluartumik. Kisianni sapinngisamik, tassami piareersaatit tamaasa piareersarsimavugut aammalu immikkut tikisitsilluta pisissaartartumik Qasigiannguaninngaanniit peqatigiiffinneersumiit aarnussat taakku kalaallit kulturitoqaanni aallussisut taakku maannartitsinikuupput, piumassutsimik suleqataajartortumik pisissaartitsisartumik. Ullorlu taanna pingaartorsiorujussuanngikkaluarlutik qulequtarineqartoq malunnartippaat. Peqataasut assammik kisinneqarsinnaasut kisiisa peqataasorivagut. Meeqqat qujanartumik peqataapput, taakkua aamma toraarneqarnerugami tassani suliniutigisatsinni. Ja, Hans Egede, tassa upperisarsiornermut taamaallaat tikiussiinnarsimanngilaq, aammali allaatiteqartarsimagut nunatsinneersunik soorlu inuit pinnguaataat, meeqqat pinnguaataat, soorlu Qeqertarsuarmi takugigut, meeqqat inuusuttuaqqallu sammisaqartinneqarsimasut. Meeqqanut inuusuttunullu Hans Egede pillugu ilisimasaqarnissaq qanoruna pingaaruteqartigisoq, Makkorsi? Pissutigalugu siuliani pillugit tassa sukumiisumik allaaserinneqqaartoq Hans Egedeuvoq. Siuliani pillugit paasisaqarusukkaanni taava Hans Egede ullorsiutaalu taavalu taanna ilisimatuutut nunatsinni ilisariaqartitsilluni allaaserinninnera atuartariaqarpoq. Hans Egede immaqa eqqaaginnarlugu, aa, taannarsuaq ila. Naa, tassaniinnginnami. Paasissutissarpassuarnik perusukkaanni tassa Hans Egede taava suliai takusariaqarput, allaaserisai takusariaqarput. Taavalu eqiallattoqarsinnaavoq tassani ila ajortuinnaannginnami sunniuteqarsimanera. Ajunngitsorpassuarnik aamma sunniuteqarsimavoq. Soorunami ilaaffiup oqarneratuut, siulitta ileqqutoqaanik ilaannit ajoraluartumik soqilaatersorneri allallu angakkussarnerillu tamakkua Hansi taamani ilisimasani malillugit ajoraluartumik. Ila pissutsit taamani taamaakkami. Ullumikkut ukiut 300 qaangiuttut uagut nammineq silatunerullutalusooq oqarsinnaavugut taamaassanngikkaluarami. Kisianni tassa taamanikkut pissutsit taamaapput. Allaanerunngilaq. Taamaattumik tassa pissutsit taakku akueriarlugit, naammasseriarlugit taava ingerlaqqinnissatsinnut tassa massakkut ukiut atortariaqarpagut uanga isumaga malillugu. Ulluni makkunani DR-imi Hans Egedep tikinnerani ukiut 300-unngornera malunnartinniarlugu piviusulersaarusianut immiussisaqattaartoqaleruttorpoq. Uagut nunatsinneersuusugut malunnartitsinerusariaqaraluarpugut, Leif. Tassami ila siuliani oqarnittut aamma Hans Egedep maaniilersimanera aamma oqaluttuarisaanitsinni ilaalernikuuvoq. Mininneqarsinnaanngilaq. Taannartaa nassuerutigilluinnartariaqarparput. Aamma uagut maani massakkut inuusugut, pingaartumik kristumiut immaqa taama oqaatigigaanni ila taakkua ilagiit, ilagiinnut taasartakkagut ima iliuuseqarnerusimasinnaagaluarput. Aamma soorlu Kommuneqarfik Sermersooq illersornianngikkaluarlugu ila aningaasaliisimagaluarlutik iliuuseqarsimannginnerat isornartorsiorneqarmat aamma illuanut saatinneqarsinnaavoq, ilagiit namminneerlutik piareersaateqarsimasinnaagaluarput. Ukiualussuit matuma siorna uanga Nuummi ilagiit sinniisaannut aamma ilaasortaaqataavunga. Aamma uaguusimasinnaagaluarpoq aamma piareersaatinik aallartitsisinnaasimagaluit. Kisianni taanna pinnginnami. Tassa ukiut marluk matuma siorna uanga ilaasortaavunga. Asalloq ukiut sisamat. Taavalu ukiuni marlunni ilaasortaallugu. Kisianni eqqaasaraluarlugu annerusumik piareersaateqanngilaq. Tassa imaappoq, immaqa sineriammiut tamarmik kristumiut piareersaaqatigiissimasinnaagaluarput. Annerusumik malunnartinniarsimagunikku. Ilaatigut pisortanut immaqa pisutitsivallaaratik. Ja, tassa kristumiussusermiiginnarluta naalagiartarneq oqallisiginerussavarput. Ja, Makkorsi Olsen, palasinngorlaajuvutit. Aappi. Oqareernittut. Qanga taanna anguniarniarlugu aalajangersimavit? Tassa toqqortaatikka allakkat issakkunni qupperarlugit paasivara firsilik qiteqqut kiart firsilik naajartornerani Robert Petersenip, Ilisimatusarfimmi aallartitsisoq allaqatiginikuusimavara. Teologi pillugu paasiniaaffigilaarlugu taanna Ilisimatusarfimmi aallartitaq siulliit ilagimmassuk. Qanoq ilillunga iserniarsinnaanerlunga immaqa isumasiulaarsimavara. Taava taassuma kingorna suliaq assigiinngitsorpassuit suliareerlugit 2004-mi inuunera allanngorterujussuarusullugu, politikkikkut suliaqarnikuullunga Naalakkersuisut Inatsisartullu kiffartuunikuullugit aalajangeriasaarama, uanga taama qalliinnarsiortigisumik suliaqarlungalu inuuneqarusuppallaanngilaq, sapinngisamik ajornanngippat sukumiisumik anersaakkullu inooriaatsimut tunngasunut uanga imaattorusuppunga. Ila arlaatigut allannguisinnaasumik inuuninni uanga nammineq imminut pissutigalugu siullermik uanga imminut aamma isumakkeerfigerusukkama. Uanga imminut isumakkeerfigisimanngikkuma, allanik isumakkeerfiginnissinnaannginnama. Taanna ujartorlugu, taanna teologi aallartissimavara. Taavalu palasinngorniat atuarfianni Danmarkimut pigama, aperineqarama sooq palasinngorniarpit. Akissutima ilaginikuugamikku. Uanga anaanama arlaannik qaqugugaluarnersut eqqissippat uanga nammineq ilerusunnikuugakku. Anaanaq taama ataqqinartigisoq uanni. Uanga nammineq naammasserusukkaluarakku. Kakkaak. Oqallissaarinermik nuannarisaqartuusutut ilisarisimaneqarluarputit. Palasitut qanoq ilisarisimaneqalerusuppit? Ima ilisarisimaneqalissavit? Tassa uanga soqutigivara una. Kristumiussuseq soqutigivara pissutigalugu annaassisunnguup Jiisusip taamanikkut Palæstina nunataani taamatut santaaliinnaalluni angalanermini inunnik oqaluussinera, inunnik ajoqersuinera, inunnik isumaliulersitsinera uanni taanna qitiugami. Uanniinngilaq oqaluffiup iluani sumut saqissanersutit, qanoq erinnersaassanersutit ilaallu ilanngullugit. Uanniinngilaq taanna. Pissutigalugu kristumiussuseq taavalu oqaluffeqarneq marluupput immikkoortut ataatsimoortulli. Kisianni taamanikkut annaassunnguamik Jiisusi Palæstinami angalagami siunertarinngikkaluarpaa kristumiunngortitsinissani. Kisianni nunaqqatini juutit allannguisariaqalernerat pillugu. Ila aperineqarami inatsisini qulini suna pingaarnerpaava, fariseerit ila taama aperimmani. Taava akivai: Pinngortitsisit ataqqissavat. Taassuma tulliit ataqqitigissavatit, tulliit ilittuasassagakku. Taava suna tamarmi naammassissagaluarpoq taanna, taakkunnguit marluk naammassisinnaagutsigu, tassa sinneri tamarmi inatsiserpassuit taava pisariaqarutissagaluarput. Naalagiarneq eqqaariarakku naalagiarnermut tunngasumik takusaqalaassaagut, tassa naalagiarneq ilaasa pinngitsoorsinnaaneq ajoraat, ilaasa pisariaqartippallaannginnerusarpaat. Sammisat pillugu suleqaterput Sika Frederiksen Qaqortormiunik apersuivoq. Oqaluffiup sianersoq qaaqqusisoq nalliuttuni sapaatinilu tusaajuartarparput. Uani pingaaruteqaqaaq naalagiarneq. Qangarsuarli meeraaninnillu ileqqiinerakku. Ilaanni sapaatip tamakkiarlugu, ilaanni allortarlugit tassa naalagiartuaannaavitsigama. Corona pissutigalugu killilersuinerit kingunerannik naalagiartarnerit aamma sunnerneqarput. Tamanna 80-inik ukiullip Kalunnguup uggoraa. Corona pilersorlugu eqqarsartarama ilaata takitittassoqarnanga akiliisitaagima ajornaqaaq ajunnginnama naalagiarnanga. 68-iliisussamut Juutittamut naalagiartarneq pingaaruteqarportaaq. Pingaartittaqaara naalagiartarneq. Nuannarisarnermik naalagiarneq. Angutaatami aamma naalagiarnissi nuannarisimaqaa. Ernutaara aamma naalagiarimasarnermik naalagiaqatigiit. Sianerpalileraangat oqartarpara: Ningiu oqaluffimmut. Naalagiariartarpugut marluulluta. Ernuttami oqaluffimmi pissusaa ima eqqaavaa. Taava palasi imaatsilera ajoqiliin ataatarpuuleraangat. Assani paarlittarpaa inequnartaqaa. Inuusunnerusunilli naalagiartarneq akuttunerusutut ittarpoq. 20-liisussaq Jakob naalagiartarnersoq aperaara. Qaqutik. Sooruna naalagiartarnerpit? Puigortarakku naalagiarusutaraluarama ilaat. Naalagiaraangamilu sunartaa soqutiginartarnersoq apeqqutigaara. Nuannertorujussuuvoq soqutiginaqqutaa qamtussiaq tusarnertarnermut oqaaserisaa palasi taakku oqaatiginikuusaa pissarsiarisarpoq. 23-nilu ukiulimmut Angutinnguamut naalagiartarnersoq apeqqutigaara. Sooruna. Soqutigisarinnginnakku. Sooruna soqutigisarinnginnakku? Oqarsukkit, issiakatannarunartornermut. Tamarmik soqutigisarinngilara. Naalagiartarnerlu soqutiginarnerulissappat qanoq iliortoqarsinnaanersoq angutinnguamut apeqqutigaara. Oqassuukkit taannartaa naluara. Taamaakkaluartoq siunissaq ima takorloorsinnaavaa. Takorloorsinnaavara siunissami naalagiartalernissaa, soqutiginarnerulernissaa. 80-inik ukiulimmut uteqqeriarutta oqaluffimmi una isersinnaanngikkallarpaa, neriuuteqarporli. Neriuppunga erniinnaq tamanna atorunnaarsinnaqaaq maani aamma soqannginnamsuk. Taava uanga nuannaraqigakku ila naalagianngitsoorneq sapivittaraluarakku. Neriussuunga tassa tamakku iluarsiumaartut. Ajornaqaaq naalagiarnani. Ja, tassa ilai naalagiartartut, ilai naalagiarneq ajortut. Leif, illit qanoq naalagiartarneq pingaartitsigaajuk? Nassuerutigisinnaavara meeraanera tamaavisa, sapaatit tamaavisa naalagiarnikuuvunga. Ataataga ajoqiugami Kangerluarsuatsiami alliartorfinni. Kisianni inuusunnerusunngorama uani takusatsitut taakkunatupajaaq ukioqarlunga naalagiartanngilanga. Ilisisoqaraangat taanna inuulluaqqusiartorneq, ilaannakkami qaniuineq taanna pingaartittorujussuuara. Aamma inuusuttuunera aammami inersimasuunerma annersaa ilisisuniinnangajak katittunik imaluunniit kuisittoortunik qaaqqusaasimanik apeqqutaatillugu naalagiartarnikuuvunga. Aperissagaluaruma qanga kingullermik naalagiarnersunga, Qeqertarsuarmikkami qanittunnguakkut naalagiarpunga. Ja. Palasinngornerit makkorsi palasinngornerit qanikkaluaqisoq aperilaarusuppakkit suut unammillernartoqartissimavigit maannamut? Unammillernarnerpaavoq oqaluffiup iluani pissutsinik allannguiniarneq. Tassa uanga nammineerlunga pastoralseminariarlungali soqutigisimavara oqaluffiit allatut ingerlasut. Soorlu Danmarkimiikkama immikkut malinnaaffigisimavara Brorsons Kirke, taama taaguutilik. Tassa imaappoq inuusuttunut immikkut naleqqussakkamik naalagiartitseriaaseq tallimanngornermi unnukkut. Nipilersortulerlutik, orkesterilerlutik, lysshowilerlutik, palasi maattulerluni, oqaluttarfimmiiginnarnani kisianni inuit akornanniilluni. Taava iseruit, naalagiartut iseruit, mobilip normua tunniukkukku, taava isersimaninni qinnummik sms-erfigitissaatit. Taavalu naalagiarneq naammassippat kælderiani viinnisorusuttut, isersimaarusaarusuttut, oqallisilaarusuttut. Ila, aamma pastoralseminariarninni nerliviliariaatsit allarujorujussuit, iliseriaatsit allaanerit. Ila, suleriaaseq allarujorujussuaq uanga pastoralseminariarninni ingerlassimavara. Nunatsinni ileqqut allarujussuugamik. Taamaattumik ima isumaqartoqassappat kristumiussuseq pissuseq ataasiinnaasoq nunatsinni. Naagga. Kristumiussuseq ileqqorpassuaqarpoq assigiinngitsunik. Aamma Guutip Jiisusilluunniit oqaluffimmi allanngortitsigaluaruit naveernavianngilaatit. Ajornavianngilaatit. Oqarnavianngilaq naamik taamaattoqaqqusaanngilaq. Naa, tassaniinngilaq. Taava ila takuarput Qaqortumi oqartoq issiakatannartarami. Ja. Taava isumaqarpit nunatsinni naalagiartitseriaaseq ataasiinnaavallaaq? Suu, ataasiinnaavallaaqaaq, monoton qallunaatoorlu, ataasiinnaavallaaqaaq. Tussiutit taakkua ila. Uanga tassami ataqqivakka pingaartitsisut oqartut naamik imaassaaq, imaassaaq, ja. Farisiarit aamma taamaapput. Ila. Farisiarinngornaveersaartariaqarpugut. Farisiarinukua akerlilersortigut. Taava sooq farisiariusaassaagut uagut ila. Pisariaqanngilaq. Ja. Palasip suleqatigisartagaat takulaassavagut tassa avannarpartilaassaagut 28-nik ukiulik Nivinnguaq Flyge Larsen Ilulissani ukiut pingasut ajoqinngorniareerluni Kangaatsiami maanna ajoqiuvoq. Nivinnguaq Flyge Larsen Kangaatsiami ajoqitut maanna sulisoq sulinini nuannerisorisimavaa. Nuannerpoq suliassat assigiinngitsut pissanganartut suusut nalusarpagut ullormit. Pissanganartuaannarpoq suliffik. Kangaatsiaq 560-it missaannik innuttaqartoq palaseqanngilaq. Taamaattoq maani palaseqalernissaa neriuutigineqarpoq. Nivinnguarlu ajoqitut misilittagaqarnissani anguniarlugu suleqqaarumavoq. Siunissamilu palasinngorniarnissani takorluugaraa. Eqqarsarnikuullunga ajoqiminngaanniit naqqaniit aallartikkusullunga soorlu palasimut atuaqqikkusullunga kisiannili naluara qaqugu massakkut maani sulivunga. Nivinnguullu siunissami palasinngorlaaq Markus E. Olsen suleqatigileratarsinnaavaa. Naggataatigullu palasinngorlaamut ima oqarumavoq. Makkorsi pilluarit palasinngorsimanerni, taava kiisalu palasinngortut tamassi pilluaritsi. Pilluarinngooq. Qujanaq. Qujanaq tuppallernaqaaq. Qujanaq. Palasitut sulinerit uterfigeqqilaariarutsigu, sulinissannut suliassat inisseqqareersimassagunaraluartut, qanoq suleriuseqarnissaq takorloornikuuiuk? Issakkunni ilagiit sinniisaa apernaammi ataatsimeeqataaffigigakkit ataatsimiittut. Tassa qanoq takorluugaqarnerlunga ilaatigut eqqaavara. Soorlu assersuutigiinnarlugu Fredagscafé taama taallugu soorlu tallimanngornermi ualikkut soraarnerup nalaani kaffisoqatigiinnerit, eqqartueqatigiinnerit, ulluinnarni kristumiussusermut tunngasut, aamma kristumiussusermut tunngasariaqanngillat, kisianni inuunermut tunngasut, toqumut, aliasunnermut, annaasaqarnermut tunngasut eqqartorneqarsinnaapput, aamma kuisitsisussat, kuisitsereersimasullu, immikkut angajoqqaasut anaanaasulluunniit aamma soorlu marlunngornermi ualikkut naapilaarlugit kaffisoqatigilaarlugit, ila perorsaaneq aamma imaannaanngitsuugami. Anersaakkut tamakkua qanoq arlaatigut inuunermut unammillernartut eqqartornissaannut uanga soqutiginnittuugama. Taavalu aamma apersortittussat, qeqartussat, aamma taakku angajoqqaavi immikkut naapilaarlugit, aammalu nammineq qeqartussat immaqa angajoqqaallu ataatsimoortut immikkut allaanerulaartumik ataatsimoolaartitsinerit tamakkua soqutigivakka. Ila, allatoornaqaaq, inuuneq ingerlajuarpoq, ineriartorpugut, pissutsit allanngoriartorput. Taamaattumik tassuunakkut malinnaasariaqarpugut. Pissanganassaaq taava, angujumaarnerit. Laafik, kristumiussuseq eqqartoriaratsigu apererusunnarputit inuit qanga upperisaat qanoq ungasitsigiva, illit qanoq misigiviuk, tassami arlaatigut kristumiussuseq taavalu inuit qanga siuligut, siulitta. Aap, tassa upperisaat. Ilisimatuujunngilanga aamma ilisimatusarnikuunngilanga kisianni nammineerlunga atuisarnikkut, namminivillungalu inuunermi ingerlanerani aamma ineriartornikkut, pingaartumik qilaammik sammisaqarninni imatut paasisutut innikuuara. Taakku qanga siulitta imaat. Taamatut upperisaminnik ingerlataqarnerat taamanikkut inuunerminni naleqquttuuvoq. Ila taavalu una kristumiutut aamma inuulersimaneq aamma nalimini aamma ila naleqquttutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaattumik uanga oqartarpunga qanga qanoq, pinngortitamik ila inooqateqarlutik inuunerminni nakuarsuanngortariaqarlutik anersaakkullu pisorsuusariaqarnermik ila imaqartoq, taava kristumiunngortinneqarnerat kingorna iluamik atoraanni isumaqarpunga uanga allaaneruallaanngitsoq, taamaallaat ila siunertaavoq inuk nammineq inuunermini ajunngitsumik imminut pinissaa. Taavalu taamaaliornermigut inoqamminut aamma ajunngitsumik pinnissinnaanera tassani anguneqarsinnaammat. Uanga naatsunnguamik taama oqaatigalugu taama paasinnippunga. Aap. Tassa maanna kristumiussuseq naalagiartornerlu tamaanga killeriarlugit nipilersornerup silarsuaanut ikaarsaassaagut. Nipilersukkat qangaanerusoq saqqummersinneqartarsimasut nipilersornermik nuannarisalinnit alianaarfigineqarsinnaanngoqqipput. Ulomi saqqummersissimasarpassui illernartuutitut taaneqarsinnaasut Atlantic Music suleqatigalugu iTunesikkut siammarterneqaleruttorput. Immiussarpassuilli paasisaqarfigissagaanni 1970-ikkut aallartinnerannut utersaartariaqarpoq. Aajunami nipilersoqatigiit Sumikkut nuusiaat siulleq 1973-imi saqqummersinneqarsimasoq. Taannalu kalaallisut rockerluni nuusiani siullersaavoq. Ulomik 1976-imi pilersitsisut Malik Høeghip Karsten Sommerillu Aasianni immiussisarfik Aqisseq 1982-imi aallartippaat. Aasiannilu immiussisarfeqalerneratigut immiussiumasut tunuarsimaarsimanngillat. Vi startede på et tidspunkt, hvor der var vældig grøde, masser af folk var interesseret i at prøve at lave musik. Nipilersornermik suliaqarusuttut amerlanerpaaffianniileruttorfianni immiussilerpugut, amerlaqisullu oqaatigisarpaat nipilersoqatigiit Sumi pisinnaappata, taava aamma uagut sapinngilagut. Carsten Sommer 1949-mi inunngortoq, 1974-imilu nunatsinneeqqaartoq, 1986-imi nunatsinnut nuuppoq. Og der arbejdede vi i mange år. Immiussisarfimmi Aqissimi ukiorpassuit suliaqarpugut. Nipilersortartut Aasianneersut illoqarfinnilu allaneersut immiussiartortalerput, soorlu nipilersoqatigiit Aqqartartoq, Inneruulat Naneruakkullu immiussisimasut. Ulumit saqqummersinneqartut nuutersuit, kassettebåndit nuuteeqqallu katillugit 180-it missaanniipput. Taakkulu tamanit pigineqarunnaarsimapput, inuusuttummi oqarasuaatikkut angallattakkatigut nipilersukkanik naalaartalerput, ineriartornermullu malinnaanissaq avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Og det er det så projekt, vi er i gang med nu, at få gjort hele den musikskat, som vi har været heldige. Ulumit saqqummersitarpassuit illernartuutitut taasinnaasagut iTunesikkut siammarterlugit suliniutigilereerpagut. Nipilersukkammi iTunesikkut akiliilluni aaneqarsinnaalerput, tamannalu saqqummersitsisimasunut iluaqutaassaaq. Ja, massakkut pulaartoq nutaaq iserpoq, Inunnguaq Petrussen nipilersortartoq, tikilluarit. Qujanaq. Tassa nipilersukkat assigiinngitsorpassuit iTunesimut saqqummersinneqallattaalerput. Tamanna ilinnut qanoq isumaqarpa? Nuanneqaaq, kiisami nalunngilara una pilersaarut qangarsuaaniilli ukiorpaaluit eqqarsaatigineqartarnikuusoq. Kingusikkaluaqisoq pingaarnerpaarpaarpaajuvoq, tassa piviusunngortoq. Qujanaqaaq uku pisiassaajunnaarnikorpassuit, pissarsiassaajunnaarnikorparujussuit, qujanaqaaq, downloadersinnaanngorigut. Leif Sundvig Immanuelsen, illit, iTunesimut nipilersukkat nuunneqaleruttorput, illit ila ukiorpassuarni nipilersortarputit, assigiinngitsorpassuarnillu aamma immiusseqataanikuullutit. Nipilersukkat taamatut iTunesimut qanoq iliorarneqarneri, qanoq sunniuteqarsangatippiuk? Massakkut inuusunnerusut, uagut nalitsinni inuunikuunngitsut oqaluttuarisaanitsinnut taanerusumik nipilersornikkut qanoq ittoqarsimaneranik ilisimatusarsinnaanngussapput. Sooq 70-ikkut aallartilaarneraninngaanniit namminersornerulerneq angullugu sooq taalliortugut taama taalliaqarsimanersut. Sooq tamakku saqqummersinneqartarsimanersut aamma misissuiffigisinnaanngussuaat. Taavalu taamanikkut inuusut aliannaarfigerujorujussuarsinnaanngussuaat, soorlu uagut massakkut taamaappugut, taamaappunga aamma uanga. iTunesimi pisiniallattaavunga qanoq aningaasaateqassusera apeqqutaatilaartarlugu. Ilaatigut piginngisakka, ilaatigut peqataaffiginikuusakka, aamma peqataaffiginikuunngisaraluakka, aliannaarfiginiarlugillu sooq pisiarisarpakka. Isumaqarpunga inuiannut tamanut pingaaruteqartut taakkua. Inunnguaq Petrussen, ukiuni kingullerni ilissi nuuteeqqanik saqqummersitsillattaavusi. Tunisatigut taanna qanoq arlaatigut maluginiarsimavisiuk? Tassa malunnartorujussuuvoq, tassa 15-imi saqqummersitsinikuuvugut, taanna CD-kkut tunisaalluarnikuuvoq. Taava malunnartorujussuuvoq 18-imi, tassa ukiut pingasut suinnaaqqat qaangiuttut aamma CD-tut saqqummermat malunnaateqalereersimavoq taamanikkut, CD-mik pisisariaaseq allanngupallattorujussuuvoq. Tassa aamma nunarsuarmi sumiluunniit taanna pissuseq ilisarnartorujussuuvoq. Tassa atuisut teknologiilu, atuisut teknologi malillugu atueriaasiat allanngoriartortorujussuugami. Taava nipilersornikkut saqqummersitseriaatsikkullu iluatsitsissagaanni. Tassa atuisuinnaat tulluarsassanngillat, aamma saqqummersitsisartut nipilersortartullu aamma pissusaat, saqqummersitseriaasaallu aamma tulluarsartariaqalernikuuvoq. Aap. Nuuteeqqanik kopierisarneq qangaaniilli immaqa ajornartorsiutaasarpoq. Maani ajornartorsiutaasoq qanoq maluginiarpiuk? Tassa siornatigut fiilinik, tassa ila, CD-t computerimi ikkuteriarlugit, downloaderiarlugit kikkunnut tamanut USB-nnguamulluunniit tunioraattarnikuusorujussuusoq nalunngilara. Naluara taanna massakkut qanoq annertutiginersoq. AirDrop. Kisianni taamaattorli una isigerusunneruara, tassa qujanaqaarlu massakkut ila uku saqqummernikkut pissarsiassaajunnaarnikkut immaqa taamatorujussuaq AirDropperlugilluunniit USB-milluunniit siammarterneqarnera annikillissaaq. Kisianni una aamma eqqaaneqartariaqarpoq, downloaderisarneq iTunesikkut allatigulluunniit aamma pisoqalileriikkatakkami. Ullutsinniluunniimmi tassa aamma siulittuutigineqareerpoq ukiuni qaninnerni iTunesikkut downloadillu atorunnaariikkatassapput. Taava streamerisarneq suli annertunerujussuarmik atuukkiartuaalerluni. Taamaallaat apeqqutaaginnassaaq. Tassa ila streamerisarneq imatut nalikitsigaaq, uagut kalaallit taama ikitsigaluta suli akilersinnaannginnami. Taamaammat qujanartorujussuuvoq massakkut iTunesikkuinnaagallaraluartorluunniit akilersinnaasumik saqqummermat. Uagut nunatsinni taamatut malinnaanerput qanoq ippa? Malinnaalluarpugut immaqaluunniit soorlu streamerisarneq eqqaavat. Atuisut malinnaasorujussuupput, pisisartut, tusarnaartartut. Tassa qangaaniilli tassa saqqummermatali atulereerpaat. Uagut uku saqqummersitsisartuusugut tulluarsartariaqartugut. Tassa ajornartorsiutassaaginnarpoq qanoq akilersinnaasumik taanna tulluarsassavarput. Aamma nunatsinni streamerisarneq qanoq tulluartumik atulersinnaavarput. Aningaasartassanik apeqqutaasorujussuuvoq saqqummersitsineq saqqummersitsisumut nipilersortartumullu akilersinnaasumik ingerlanneqassappat. Aap. Taamatut aaqqiissuteqarneq nipilersortartut eqqarsaatigalugu qanoq kinguneqassava, Laaffi, soorlu Inunnguup eqqaavaa? Ja, tassa, ila uagut CD tunisaalluartarallarmata, soorlu Ulumi aammalu saqqummersitsisarfinni allani saqqummersitsisarnikut ima oqarani iluatsitsisut, iluanaarutinik avitseqateqarlutik saqqummersitsisarfimmut isumaqatigiissuteqarnermik takulaartarnikuuvugut kisianni digitalinngoraluttuinnarnera, tassami digitalinngortinneqarnerisa kingorna ila taavalu taamatut internettikkut aallersinnaanngornerup kingorna nipilersortartut erinniortut taalliortut saqqummersitsisut pissarsiassaat ikiligaluttuinnarnikuupput. Aammalu iTunes ila una eqqaagaanni nunarsuarmi millionerpassuarnik inulinni ila pisiniarfiuvoq. Taava uagut saqqummersitsikassakkuttaaq, qanoq oqassuunga, iisarpaat. Taakku aningaasat pisassaralugu ila. Taamaattumik streamerisarneq maanna alloriarfigiartuaarneqartoq aamma piareersarneqartoq nalunngilara. Naluara iluaqutaassanersoq oorinnguanik ila takusassagutta. Kuutaqaraluarpormik. Ja, radiukkut TV-kkut atorneqarneri aallaavigalugu aamma aningaasiminngaanniit ila piffigineqarsinnaasut. Isumaqarpunga uagutsinnut ajorsiartortoq, ajoraluartumik allatut Tele Greenlandiluunniit peqatigalugu saqqummersitsisarneq nutaamik aaqqissuunneqanngippat uagut nunatsinni inoqqortussuserput aallaavigalugu aaqqissuussinikkut. Inunnguaq, illit oqaasissaqarpasittorujussuuvutit. Aap, tassa. Tassa. Uagut massakkut saqqummersitsisillattaartuusugut, uagut naammagisorujussuarput akilersinnaasumik aningaasartuutigut tamaasa matussuserlugit saqqummersinnaappat. Aamma nunarsuatsinni tamani aamma bandit anginerpaarpaaugaluarlutilluunniit saqqummersitaminninngaanniit akissarsisarunnaarnikuupput, reklamiinnanngornikuullutik. Taava akissarsiutigisarpaat inuussutissarsiutigissagunikkit tusarnaartitsinerit, merchandisinik tuniniaanerit. Tassa taakku inuussutissarsiutigivaat kisianni saqqummersitaanngitsoq. Tassa taanna nassaarisassarput, qanoq una akilersinnaasumik saqqummersitsisinnaaniartugut. Una immaqa taaneqalaarsinnaa ila siornatigut immiussisarfinni immiussineq ingerlattarnikuuarput. Immiussisut saqqummersitsisarfiup akiliukkallarlugit, taavalu CD-mik saqqummersitsisoqaraangat avaraannerinikkut CD-mi immiussisoqarsimanera akilerneqartarpoq. Kisianni massakkut aamma angerlarsimaffinni hjemmestudiarpassuit atuutileramik akeqarpallaanngitsumik immiussisarnerit, taavalu kisianni aamma ajoraluartumik pitsaassutsimi nakkutigissaavallaanngitsut ila pillutik ajoraluartumik. Ila tassa ineriartorneq arlaatigut ajunngeqquteqarlunilu, minuseqarlunilu, plusseqarpoq arlaatigut. Taamaattumik pissanganassaaq siunissami qanoq saqqummersitsisartut iluanaarnerusinnaanissaa qanoq anguneqarsinnaassanersoq. Ja, tassa oqaasissaqaraluaqaasi, naggataata tungaatigut Inunnguaq, illit qanoq naggasiutissaqartassunga? Isumalluaqaanga, aamma ilimanartorujussuuvoq tulluartumik arlaannik nassaarumaassasugut. Kisianni aamma tassa saqqummersitsisartuusugut massakkut aamma tulluarsartupilorujussuuvugut, aningaasartuutit apparsarujussuarlugit, aamma atortorissaarutitigut ilisimasugut annertusiartuarmata. Taamaallaat una uggorisara aamma aaqqikkumaarpoq, nalunngilara digitalimik saqqummersimasut taamaallaat amerlanerujussuanngoreerput. Kisianni ajoraluartumik suli saqqummersitsivinnertut isigineqarpallaanngillat. Kisianni ilimanartorujussuuvoq taanna aamma aaqqikkumaartoq. Aap. Naatsunnguamik Makkorsi, illit oqaasissaqarpasippat? Tassa Naatsunnguamik imaappoq, nipilersorneq, soorlu siulitta qilaatersornerminngaanniit massakkut nipilersornermut, inuit anersaakkut aamma imminut katsorsarnerannik imaqarmat pingaartorujussuuvoq nipilersorneq. Inuup una tarnikkut imminut suliarinerannut, anersaakkullu imminut suliarinerannut, tassa tamakku pingaartitat pingaartut. Yes, qujanarujussuaq, oqalliseq nuanneraluaqisoq tamaanga killinnialissaagut. Qujanaq pulaarsinnaagassi tamassi. Palasinngorlaaq Makkorsi Olsen, kiisalu nipilersortartut Leif Sundvig Immanuelsen aammalu Inunnguaq Petrussen. Qujanaq. Ja, maanna avannarparterluta Kangaatsiamut suleqaterput Pikki P. Kleist attaveqarfigissavarput. Pikki, sunik tusagassaateqarpit? Tassa massakkut Kangaatsiami angerlarsimaffiit ilaanniippugut, maani tinnersaasoqarluta pulaarpugut. Appisimaartussat nipilersornermut. Nipikilaaravit, immaqa mikrofon qanillilaarlugu. Taakkulu. Juansi, Lidialu appittussanngorput, takanna. Sara nunakagatsiaq asassaragavit ugagilersimavagit. Qullikkakulerpata nunakora pissugut imaataqarsimavugut najorsinnaagisatsinnik. Qullikkakulerpata nunakora pissugut imaataqarsimavugut najorsinnaagisatsinnik. Nunaqatigilikkagut ugagilersimasagut qujassutissaqarpugut kinnertarassi saamatsusi. Kiisalu naggatatigut meerannguatsinnut qujassutissaqarpugut asannigartugassi. Kinguannguaqalersusi asayuak kassinni. Aana aatalu pilluagartittarpasi. Kangaatsiamiit nutsugiartut maanngaanniit qutsavigaagut. Taamaalillutalu aamma ukiaanerani Illeq toqqaannartumik aallakaatitaq siulleq naanialissavarput. Illeq sisamanngorpat aamma toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq suleqaterpullu. Noah Mølgaard saqqummiisuujumaarpoq. Unnummut eqqartukkatta Hans Egede nulia Gertrud Rask sisamanngorpat eqqartorneqartut ilagissavaat. Aammali arnat angutit suliffiginerusagaanni suliallit sammisat ilagiumaarpaat. Kiisalu arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut Chicagomi nunarsuarmi unammersuarnermut anguniunnermut peqataaqqammersut pulaartorissavagut. Unnummut qujanaq, sisamanngorpallu isiginnaaqqinniarisi.